ये हमारी कार है और ये हम है और ये हमारी पार्टी हो रही है। ये हमारी खारी है, ये हम है और ये हम टट्टी जाने आए हैं। पार्टी हो रही है। हम टट्टी, पार्टी, जाने आए, पार्टी, हैं। पार्टी हो रही है। हम टट्टी जाने आए हैं। और ये हमारी पार्टी। जिंदगी से थोड़ी वफा कीजिए। और जो ना मिला उसे क्या? दफा हो, दफा हो जिंदगी चों मेरी, दफा हो, दफा हो जिंदगी चों मेरी। अरे यार रशीद भाई। हाँ। बड़ा बड़ा लोगां री भी कई जिंदगी वे यार। हाँ यार, वणा शादी वे तो भी हनीमून वाते कदी गोवा जाई रा है, कदी शिमला जाई रा है, तो कदी मलेशिया। अपने, तेरी मारा 8 दिन तक टेंट वारो मातो खा। मैं लोट्यो रह गयो, मैं कुर्सी बंगला की। हटा लो अपने चेहरे से जुल्फें, जाने तमन्ना, खुदा की कसम। अगली दाण ते अगर रोटा में लट्टू आवे, तो लट्टू एक नी राखूं। वसीम, मैं हुण्यो तू ट्रैक्टर लाई रहा यार। अरे हाँ यार, ले रहा हूँ, देख्यो एक पुराना महिंद्रा। यार, म्हारी बात माने तो मत ले यार। थारी बात माने, हुआ मुझे। एडिट करके तूने इमेज मेरा मीम बना दिया, मेहनत करके तेरे भाई ने पूरा ड्रीम बना दिया। अब पिक्चर या सड़क। दादा, आज केरे लड़े वई जा नी, तो सोरा डायरेक्ट यूं ज के, "तू ओरके नी है मने, तू ओरके नी है मारा पप्पा ने।" ने पेला माणे स्कूल में लड़े वेती नी, तो खाली मैं अतरी बात केता के म्हारी बाई ने के दे तो। अरे यार वसीम, हाँ? मुल्ला में हूँ नु हट वई गयो यार। कहाँ कोई मरी गयो भाई? अरे कोनी रे, दो दिन पहला तो आई थी बुलेट आई री, आई थी अपाचे आई री, तो कान पड़्यो नी हुणा देता यार। सही है यार, हो ऊपर वई है। अबे सलाड़े, अबे गांड फट जावे हम कोई। देखो दादा, दो वाता घणी ने गांडन दल जी के हारा वारा का ताना दे अरिजीत सिंह का गाना। इतना हणा किया लागे। क्या रंग लाया दिल का लगाना, क्या अगर आपरो नानो 18 साल रो वई गयो, जो दन पे दन हुकई रो है, ना आधो आधो घंटो लेटरिंग में रही रो है, तो समझी जा। नया लाइफबॉय। समझ रहे हो? तो समझ लो कई है वणी में। दूसरा दस्ता वस्ता लाग गया का यार? ये भी कई यूं ही केरे सार लग गया। अरे यार रशीद भाई। हाँ। अबे के गाना साली रहा यार। अरे हाँ यार, रीमेक्स ने रैप सॉन्ग ने। गाना तो पहला आता था यार ऋतिक, दिन में लेती है, रात में लेती है। अरे दिन में लेती है, रात में लेती है, दिन में लेती है, रात में लेती है, सुबह को ले- अरे यार रशीद भाई, काले ऑर्केस्ट्रा में पया घणा उड़ई जाता यार थे। अरे यार, पयो तो हाथ रो मेल है, जतरो उड़ाओ, अतरो ऐसी बात है नी? वो तो काल के हद दूंगा बंद यार, रोज रोज घर रो नुकसान अपना से मिले।